Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 6, 2025, tlawngkai ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu AA ralkap kan that lo tiah CNA in an sim. CDF Lautu ralkap minung 11 nunnak liam. KNDO in Yangon khuapi an la tum. India ID lem hmang Myanmar mi paruk an kai. Ukraine in Russia vanzam million 38 man an kah thlaksak ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. AA ralkap kan that lo tiah CNA in an sim. A liamcia 2024 kum June thla sung i Matupi khuapi lak do awknak ah khan Chinland Council ralkap sungtel pawl i an rak kaihmi lakah Arakan Army, AA ralkap minung pakhat a thi thu ah CNF, CNA in ziangkim ṭuanvo an lak thluh a ṭul. Kannih cun kan dokalh rori a si, tiah Chin Brotherhood cun May ni 4 sun ah thusuahnak an tuah. Chin Brotherhood pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia 2024 kum June thla sung Chin ramkulh Matupi khuapi lak do awknak ah kannih Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zet i ralhrang kan do lai ah CNF hruaimi Chinland Council ralkap pawl cun caan ṭha a la in kan dunglam i in kah ruangah kap hnih karlak ah nasa tukin do awknak a suak i kap hnih karlak ah kaihkhih awknak a rat suak. Asinain ralhrang council a do rerotu, dothlaknak sualtu hriamkai, mah le mah karlak i hmuh awk thiam lonak kan duh lo tlunah Chin mipi pawl i an duh bikmi Chin ralthuam kai karlak i lungrualnak kan duh ve ruangah 2025 kum March ni 29 sun ah khan kap hnih ralthuam kai sungtel kan kaihmi cu kan thlahsak aw veve. Cutin kan kaihmi kan thlahsak awk veve hnu ah a suak zalenmi ralkap pawl i an hmuhmi rori an sim dan ahcun Chin ramkulh Matupi khuapi lak do awknak ah CNF, CNA ralthuam kai pawl i an kaihmi AA ralkap minung pakhat cu ral vekin nasa tuk i an hrem ruangah a nunnak a rak liam. Cumi parah kan thin a nuam lo zet. Ralhrang council thuneihnak cemter dingah nasa zet i ralhrang do vetu ULA, AA ralkap pakhat, CNF kut sung i a um lai i thi ko i hremtu CNF, CNA pawl cun tuvek i cangvaihnak ṭha lo an tuahmi parah anmah in ziangkim ṭuanvo an la thluh ding. Cuih tlunah tuvekin CNF pawl i cangvaihnak cu kannih Chin Brotherhood pawl khal in nasa tukin kan dokalh, tiah Chin Brotherhood cun May ni 4 sun ah thu an rak suah. Hi thu thawn pehpar aw in CNF, CNA i thuphuangtu Salai Htet Ni cun a hnuai lam vekin a rel fiang. Kannih CNF cun kan mi kaihmi pawl kan hrem lo i hrem dingin dan le dun khal kan nei lo. AA ralkap minung pakhat hi a hardamnak a ṭhat lo ruang i thimi a si. Ral kan kaihmi pawl thi ding khop in kan hrem lo. Tu i AA ralkap minung pakhat a thimi khal kan hrem ruang i thimi a si lo. A hardamnak ṭhat lo ruang i thimi a si. Theihpinak fumfe zianghman um lo i ca kan ngan ṭheumi pawl hi sup awk a ṭul zet ding. Hi AA ralkap minung pakhat ziangtin a thi timi cu tu i kan thlah zalenmi AA ralkap sungtel minung pahnih khal in an thei fiang zet ding. Kannih lam khal hi AA ralkap minung pakhat a thihnak i a san pawl cu sibawi i theihpinak catlap kan nei thluh. Chin Brotherhood pawl hin an hnaṭuanpi rualpi ṭha, Arakan Army, AA ralkap pawl in Chin ramkulh Paletwa peng ah Chin mipi par i milai covo an buartermi cu Global Khumi Organization, GKO pawl in May ni 3 sun i an phorhsuak hnu ah tuvekin CNF parah ti hriam zet i kan sual an phorh hrimmi a si. Zovek pawl kom kan si hmanh ah kan ṭong suak dingmi le kan thurel dingmi pawl hi dunghmai zohchiam i kan phuansuah a ṭha. GKO pawl in AA ralthuam kai pawl i hmalaknak an phorhsuak hnu ah Chin Brotherhood pawl cun kanmah lam hoih i hmalaknak le cangvaihnak an tuahmi cu thil ṭha lo taktak a si. An tuah dingmi khal a si lo, tiah CNF, CNA i thuphuangtu Salai Htet Ni cun a sim. Hi thil thlen dan tla cu a liamcia 2024 kum June thla sungah Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi lak do awknak a rak suah lai ah Chin Brotherhood, Arakan Army, AA le CNF i hruaimi Chinland Council sungtel ralkap karlak ah nasa tukin do awknak a rak suak i nunnak liamtu an um tlunah kaihkhihmi an rak nei veve. Kap hnih ralthuam kai sungtel ralkap an kaihsak awkmi pawl cu 2025 kum March ni 29 sun i an rak thlahsak awk veve hnu ah suah zalen tong hnaṭuanpi pawl i an sim dan ahcun AA ralkap sungtel minung pakhat cu CNF pawl i an kaih hnu ah nasa tuk i an hrem ruang i thitu a si, tiah kan thei, tiin Chin Brotherhood cun an sim. CDF Lautu ralkap minung 11 nunnak liam. CDF Lautu ralthuam kai pawl in kum 4 sung dothlangnak an sualmi cu a hnuai lam vekin an tarlang. Lautu phunhnam pawl i ramkhel sunmang cu Lautu hmunram sung i um tualsung mipi pawl hnen i a um theinak dingah ralthuam kai in dothlangnak kum 4 sung kan sualmi ah CDF Lautu ralthuam kai ihsin minung 11 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe i kum 4 sungah hriamhma ngahtu minung tampi kan um tiah CDF Lautu cun May ni 4 sun i thlengmi dothlangnak an sualmi kum 4 kim cam ah thu an suah. CDF Lautu pawl cun ralhrang thuneihnak hmuahhmuah kan siatbal thluh theinak ding, federal democracy kan ngah theinak dingah le tualsung mipi pawl i neihmi inn le lo kan humsak theinak dingah tumtahnak nei in dothlangnak kan sualmi kum 4 a kim thlang. Tu vekin thluasuah a ummi tikcu le caan ah ramsung ramleng i um mipi, Lautu mipi le ram le miphun hrang i nunnak liamtu kan ralkap nan zate parah upatnak sang bik kan lo pe a si. Harsatnak tampi paltlang phah in dothlangnak kan sualmi kum 4 sungah kannih CDF Lautu ralthuam kai sungin minung 11 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Tu vekin a sang bik nunnak petu kan ralkap nan zate hnenah upatnak sang bik kan lo pekmi cu hi kan catlap sungah kan tarlang duh. Cu vekin kum 4 sung dothlangnak kan sualmi ah lamzin a phunphun hmangin bomnak in petu ramsung ramleng i um mipi le Lautu mipi pawl par khalah kan lungawinak kan langter duh a si. Dothlangnak caan sungah hin mipi nan thupi bik i mipi thutluknak le bomnak cu ralhrang kan nehnak hrampi pakhat a si. Pehzom in dothlangnak sual vivo ding kan si ruangah ramsung ramleng i um mipi siseh, Lautu mipi pawl khal nan ti thei tawk in tangka lam siseh, ruahnak siseh, nan ti thei tawk in bomnak in pe hrih hram uh law cuti hmun khatah dothlangnak kan sual vivo ding a si. Kannih CDF Lautu cun kum 4 sung dothlangnak kan sualmi khal ralhrang thuneihnak siatbal sak thluh ding a si vekin pehzom in ralhrang kan do vivo ding a si timi khal leitlun mipi hnenah kan lo theihter duh tiin CDF Lautu cun an thusuahmi sungah an ngan khum. KNDO in Yangon khuapi an la tum. Karen National Defense Organization, KNDO cun tuisun ni tiang dothlangnak kan sualmi kan van zoh sal tikah sunzatlak lam hnakin nehnak thantar kan zarmi a tam sawn. Kan sulhnu kan van zoh tikah khuapi 100 zikte kan la thei zo. Curuangah a rei hlanah ralhrang kan cimit thluh ding i a ra lai dingmi 2027 kum ah KNDO headquarter pi rat um dahnak Yangon Insein ah KNDO headquarter pi kan sak sal ding a si tiah KNDO i Commander in Chief Brigadier General Saw Shi Le i a phuanmi cu KNDO cun May ni 5 sun ah official zetin an nemhngetnak an langter. Karen National Defense Organization, KNDO cu Karen National Union, KNU hruainak hnuai i um ralthuam kai pawl kom pahnih lak i pakhat an si i Karen National Liberation Army, KNLA ralthuam kai pawl kom a rat din hlan i pawl kom a rat dinmi khal a si. Cuih tlunah KNDO cu Karen National Union, KNU hnuai i ummi ralthuam kai pawl kom pakhat si dingah a liamcia 1947 kum ihsin 1949 kum tiang Japan acozah le Myanmar ram acozah rat dotu khal an si. Karen National Defense Organization, KNDO i headquarter hlun cu Yangon ramṭhen Insein ah hram bunin kan rat um dah zo tiah KNDO i Commander in Chief Brigadier General Saw Shi Le cun a sim. Tufang ah KNDO i Commander in Chief Brigadier General a ṭuan rero laitu Saw Shi Le cun a ra lai dingmi 2027 kum sung rori ah Karen National Defense Organization, KNDO i headquarter hlun rat um dahnak Insein ah pehzom in headquarter pi kan sak sal ding a si tiah KNDO i commander pawl hnenah a sim. KNDO ih Commander in Chief Brigadier General Saw Shi Le ih a phuanmi cu a dikmi a si ih kannih khal ih kan nemhngetmi a si. KNDO ih Commander in Chief Brigadier General Saw Shi Le ih a sim duhnak a san bik tla cu tufang ah hrokhrawl zet ih cangvainak tuahtu le mawhnak nei lo tualsung mipi that rerotu, tualsung mipi neihmi inn urkang saktu, ralhrang council pawl ih thuneihnak zaten a ra lai dingmi 2027 kum ah kan cimit thluh ding, 2027 kum ah cun Myanmar ram sung ralhrang an um nawn lo ding timi a sim duhnak a san bik a si, tiah KNDO ih an nemhnget thu Karen dothlengnak sualtu thuthang hrampi cun an phuang. India ID lem hmang Myanmar mi paruk an kai. India ram, Siliguri, Khuribari khuapi ah India mi le sa sinak ID lem hmangtu Myanmar ram mi le sa Bible tlawng kai minung paruk pawl cu ramri kil pawl in a liamcia May ni 3 sun ah an rak kai, tiah The Times of India cun an phuang. Ramri kil ṭuanvo neitu palik pawl ih an sim dan vek a si le, a tlun ih Myanmar ram mi le sa an kaihmi minung paruk pawl cu a liamcia 2022, 2023 kum lam ihsin theihpinak passport thawn visa kat um loin India ram, Mizoram kulh ihsin India ram ih rung thlengtu pawl an si, tiah an sim. Ramri kil palik pawl ih an kaihmi Myanmar ram mi le sa minung paruk pawl tla cu Meji Myo Thui Li, kum 26, Langngaih Niang, kum 28, Naw Thuang, kum 27, Francis Tawk Lian Sang, kum 20, Van Za Lian, kum 20 le Roland Nawl Tling Lian, kum 23 pawl an si. A tlun ih Myanmar ram mi minung paruk an kaih lai ah India ram mi le sa pawl lawng ih neih theimi Aadhaar card, vote pek theinak ID le PAN card lem pawl an nei ih, hi Myanmar ram mi pawl cun catlap lem pawl cu New Delhi ah an tuahter. Ṭuanvo neitu palik pawl ih an kaihmi Myanmar ram mi minung paruk pawl tla cu Nagaland ramkulh, Van Khua Sing, Wokha ih um Withar Theological College ih Bible tlawngkai rerotu pawl an si ih, an tlawngpit sungah Nepal tlawngta pawl thawn Siliguri khuapi ah an tlawng hai. Ṭuanvo neitu palik pawl cun a tlun ih Myanmar ram mi le sa minung paruk an kaihmi pawl cu thuṭhennak zungah thubuai an tuahsak ih, ni 14 a rei hnu ah thuṭhennak zungah an khum ih, a ṭul dan vekin hmalaknak an neihpi tum thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ukraine in Russia vanzam million 38 man an kah thlaksak. Leilung tlun thuanthu ah a hmaisa bik ih langsar bik pakhat cu Ukraine ram pawl ih neihmi ralthuampi cang le mezal bunmi sanman ralthuam cangkang sea drone cun tipi thuanthum par ih a zam rero laimi pawn 38 million man Russia President Putin ih Su-30 ralkahnak jet fighter pakhat cu siat thluh kap in an kah thlaksak, tiah AP thuthang cun an phuang. Russia ram pawl ih an rinsanmi le mi hmuhsuamnak ih an hmanmi ralkahnak vanzam pakhat cu sea drone ralthuampi ih kan kah thlaksak theimi hi leilung tlun thuanthu ih a hmaisa bik a si ruangah kannih Ukraine GUR thlingthlatu agency pawl in leitlun mipi pawl ih hmuh thei ding rori in kan tarlang ih zuk pawl khal kan pholang thei. Russia ralkahnak vanzampi cang kan kah thlaksak thei ruangah nehnak thantar zarin puai kan tuah vekin hi operation fehpitu Ukraine Group 13 pawl kawm sung ih ralkap pawl khal lungawi sopar zetin May ni 2 sun ah khan nehnak thantar zarin puai an tuah ve. Hi ralthuam cangkang kan hmanmi mezal sea drone cu Magura V5 a si ih Russia ram pawl in a hleice an hmanmi lawngcolhnak Novorossiysk kiang tipi thuanthum sungah tlako kan kap ngah. Russia ram pawl ih mikahnak vanzam kan kah thlaknak ah khin ralthuam tampi hman a ṭul lo ih bom tampi khal hman a ṭul lo. Veikhat kan kahnak ah Russia ram pawl ih Su-30 raldonak vanzam cu kan ngah cih ruangah cutin a siat hnu ah hmanawk ṭha nawn loin vutcam ah a cang thluh. Tipar ih raldo dan khal tuhlannak in kan thiam ih san kan man deuhdeuh. Hi raldonak vanzam par ih totu pilot minung pahnih cu parachute thawn vanzam par ihsin an dawp man ih lawngmawngtu pawl in an run suak man. Minung tel lo sea drone ruangah Russia President Putin ih a rinsan zetmi, san a man zetmi Su-30 raldonak jet fighter cu tipi thuanthum sungah tlako kan kap ngah. A liamcia December thla sung khalah Magura V5 sea drone cun pawn million 12 man Russia ram pawl ih neihmi M5 raldonak jet fighter pakhat khal kan rak kah thlaksak ngah zo a si, tiah Ukraine ram ih Ministry of Defense lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.